السلام علیکم ٹاٹھیو بچو۔ ٲٹھمہِ جمٲژ باپتھ کٲشُر عنوان چھُ ماچھ تُلٕر۔ ٹاٹھیو بچو، اَسہِ پوٚر اوترٕ پٮ۪ٹھ بیہوال یا نَر تُلٕر یا کارکُن یا کامہِ تُلٕر یا وٲنٛسہِ حِساب کارکُن تُلرِ ہٕنٛز کٲم۔ اَز پَرُن چھُ اَسہِ ماچھ تُلرِ ہُنٛد حیٲتی مرحلہٕ۔ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ تُلٕر، با میس سُہ رٲنۍ ٲسِن، چھِ ٹھوٗلَن منٛز نیٖرِتھ مۄہرِ شکلہِ آسان۔ یِہنٛدِس اَتھ روٗپَس چھِ وَنان گۄڈٕ روٗپ۔ ٹھوٗلہٕ منٛز نیرنہٕ چھُ لاروا کٔٹ آسان۔ پتہٕ چھُ کھٮ۪وان کران تہٕ بڑان۔ تہٕ 5 دۄہن تام چھُ کارکُن تُلٕر أمِس پٮ۪تراوان تہٕ اَدٕ چھِ لاروا شۄنٛگُن ترٛاوان۔ تہٕ اَمہِ برٛونٛہہ چھُ أمۍ پانَس أنٛدۍ أنٛدۍ گۄژٕ ییران تہٕ سٮ۪لَن ہٕنٛدِس نیٚبرِمِس اَنٛدَس کُن کَلہٕ تھاوان۔ تہٕ کامہِ تُلرِ چھِ منٛز روٗپَس پٮ۪ٹھ سیٖل کران تہٕ 8 پٮ۪ٹھٕ 15 دۄہَن تام اَتھ مرحلَس منٛز روٗزِتھ چھِ بٔڑۍ تُلرِ سٮ۪لَن منٛز نیران۔ ٹاٹھیو بچو، یہِ مۄکلو اَسہِ، وۄنۍ کرو اَمِکۍ لفظ معنی۔ تہٕ تُمبرٮ۪ن منٛز یا لٔکرٮ۪ن ہُنٛد بنومُت گول کھۄکھرٕ گَرٕ یَتھ منٛز ماچھ تُلٕر روزان چھِ۔ تولد نظام گوٚو زیٖن لبنُک نظام۔ ییٖر زان گوٚو سُہ عضوٗ یَتھ منٛز تُلٕر ماچھ سوٚمبراوان چھِ۔ یڈل گوٚو زیادٕ کھٮ۪ن وول، کھٮ۪تہٕ کھٮ۪تہٕ کرن وول۔ نیکٹر گوٚو کُلۍ ماچھ۔ راے گٔے رازٕ، بادشاہ۔ باجرِ مُتہِ گٔے یِمن منٛز بچہٕ پٲدٕ کرنُک طاقت آسہِ۔ ٹاٹھیو بچو، باقی والسلام۔